Yesuq haû pé lé ban taî jáng, Galile mau mai Yodan làng tû tap má é Yudaq mau má ê jé ri. Byù moq mó gi yhâng htâng cháng kômù, haú bang má é nòhpyo hui bang lé lhoq gê byî ri. Hparishe ra-am gi yhang lé chyam wú râ ga lé lo akô. Yhangmoq myî é gi, Byù rayuq gi haî hkyô mai nghut nghut, yhumsîng yhangmyi lé lhoq kâng pyâm râ tarâ wang lhê lhú? Nungmoq a nghap wú kó lhú? A-nham sâng-hi lé, hpân sû gi yuqgè myiwe lé hpân é nghut lhê. Haû é yanmai, yuqgè gi yhumsîng é înu îwa chyáng mai htoq luî, yhangmyi eq rahá rading ralhum za kut nyî mù, gungsho ralhum za dut byuq kó râ nghut lhê. Yhangnhik gi í yuq a nghut lo, rayuq za dut bê. Haû mù, Garai lhoq tsûm tô é lé a lhoq kâng sháng gaq, gâ ri. Haû lé nhîng, yuqgè rayuq gi lhoq kâng laiká kâ byi mù yhangmyi lé wó nhang pyâm lhê ga, haî mù Mosheq hkunmó hkyô tô lhê lhú? Yesuq dum taî é gi, A-nham sâng-hi má gi haû su a nghut. Nungmoq myit nhiklhum htân kô é yanmai, myiwe lhoq kâng râ ahkáng Mosheq byî tô é ru nghut lhê. Ngò taî kôlé, sulàng lú é za a nghut jáng, yhumsîng é yhangmyi lé kâng pyám mù gotû myiwe dum hâng yù é sû gi, su-myi lú sû nghut bê. Haú hkûn, haú chángzô pé gi, Yhangmyi yhanglàng eq séng luî haû dông nghut le gi, a yù le lháng je ge yoq râ. Yesuq dum taî é gi, Yuq hkangmó gi haû lé wó hap yù é a nghut, wó hap râ jeju wó bang sheq wó hap yù lhê. Byù ra-am gi înu unghkaû mai yang yuqgè a jé, yuqgè a jé gû hku lé lô bang nghut mù, ra-am gi góbâng é kut é yanmai yuqgè a jé dut byuq akô. Ra-am nghut jáng, mauhkûng mingdán é matú yuqgè a jé râ dông kut yù pyâm akô nghut ri. Shí hkyô lé wó hap yù sû gi hap yù sháng gaq. Haû htâng, Yesuq mai zoshâng wuì htoq má loq ke mù shimán byi sháng gaq ga, zoshâng wuì lé yhâng chyáng shuî lé lo akô. Haú chángzô pé kúm gi, haû shuî lé lô bang lé lhom tân hkûm akô nghut ri. Nghut kôlhang, Yesuq gi, Zoshâng wuì lé ngá chyáng lé nhâng keq, yhangmoq lé hkâhkûm zing tô kó. Hkâsu mù gâ le, mauhkûng mingdán gi haû sû bang é matú ru nghut lhê. Yhang gi zoshâng wuì htoq má loq ke shimán byi mù, haú jowò mai htoq ló bê nghut ri. Byù rayuq yhâng chyáng lé lô mù myî é gi, Sará ê, ahtum abyuq asak wó râ matú, ge é hkyô haî kut ra râ lhú? Ge é hkyô eq séng luî haî mù ngo lé myî lhê? Ge sû gi rayuq za nyi lhê. Asak duì nau le gi, jep é tarâ cháng aq. Hká gû lé lhú? Haú yuq dum myî ri, Yesuq tû taî é gi, Byù hkâsat, su-myi sulàng hkâlú, hkâhkau, a teng a mán é saksé hkâhkám, náng nu náng wa lé hkungga aq, náng gûng lé su chyángnâm má bang lé le chyitdap aq. Haú gû lé ngò ban cháng bê, haî râ ashî lhú? Yesuq dum taî é gi, Nàng gumjup nau le gi, ló mù nàng wó é sutzè lé ûng pyám luî, myùng bang lé byî pyám aq. Haû jáng mauhkûng má sutzè wó râ. Haû mù ngá htâng lé cháng aq. Zorâm pó haû gi, sutzè gyai wó sû nghut é yanmai, dang haû lé wó gyo jáng, gyai yhang myit a ngón é eq ló byuq bê nghut ri. Haû htâng, Yesuq chángzô pé lé taî é gi, Ngò teng za taî kôlé, sutzè wó bang gi mauhkûng mingdán wó wâng râ gyai yhang wuî ri. Ngò dum taî kôlé, sutzè wó bang Garai mingdán wó wâng râ htoq, gola-uq ap no dong mai wó wâng lai râ gi je luì râ nghut lhê. Haú chángzô pé gi, haû su gâ é lé wó gyo kôjáng, maú byuq kôluî myî é gi, Ó yuq za hkyi yù é huî râ lhú? Yesuq yhangmoq lé wú mù taî é gi, Byù èq gi wó dut râ a nghut, nghut kôlhang Garai gi wó dut é chyat nghut lhê. Haú hkûn, Petruq taî é gi, Banshoq lé tô pyám luî náng htâng cháng bê, ngamoq haî wá wó râ lhú? Yesuq tû taî é gi, Ngò teng za taî kôlé, lunglhâng lé asik dum saî dut nhang é má, haû Byu Yhangzo gi hpungwup bo é hkohkâm-tanghkuq má zung tô é hkûn, ngá htâng cháng bang nungmoq le, hkohkâm-tanghkuq 12 lhum má zung tô kômù, Israelaq amyû 12 hû lé jéyáng kó râ. Ngá é yanmai, yhumsîng é yhûm, nhiktâng wuì, înu îwa, zodù wuì eq yo pé rajung jung lé tô pyâm tô é sû ó yuq nghut kôle, 100 tû akyû myô jat shoq wó râ htoq agó, ahtum abyuq asak le wó yù râ. Nghut kôlhang, hí nghut nyi bang htâng gyó kó râ, htâng gyó nyi bang kúm hí kó râ nghut lhê. Mauhkûng mingdán gi, tsibyiq hkyâm matú napsûn noq mai langchyáng ê lung é yhumsîng hpó eq pung ri. Ra-nyí é matú denari rachap byi râ dông myit hui mù, yhangmoq lé tsibyiq hkyâm má nhang tô ri. Napkyó 9 hkyíng kô má yhang htoq ê ló le, gaì má yap tô é bang ra-am lé ê myang ri. Haû mù yhangmoq lé taî é gi, Nungmoq le ngá hkyâm má mû ê zui keq, byi âng é ahpau ngò byi râ. Haû mù yhangmoq ê bekô. Yhang dum htoq ló luî, 6 hkyíng, 9 hkyíng kô má myang é bang lé le ji yù ri. 12 hkyíng kô má le yhang dum htoq ê le, góbang yap tô é lé ê dum myang ri. Yhangmoq lé myî é gi, Nungmoq haî le a kut é za ra-nyí buì haî mù yap nyi akô lhú? Ngamoq lé ó a lé lung é gi. Yhang dum taî é gi, Nungmoq le ngá tsabyiq hkyâm má mú ê zuî keq. Myinhtáng jé jáng, hkyâm yhumsîng èq mú shuî u sû lé taî é gi, Langchyâng pé lé ji yù mù, je htâng má lungyó bang mai hî luî, sâng-hi lungyó bang jé shoq mú zuî hpau byi aq. Nyí hkyuí 12 hkyíng má mú wàng bang le denari rachap chap wó yu akô. Haû mù je hí má mú wàng bang gi yhangmoq je myo wó nhô ngam akô. Nghut kôlhang rayuq denari rachap chap za myang yu akô. Haû mù yhangmoq gi haú myhó za wó yû kôluî, hkyâm yhumsîng lé mara hun akô. Shí bang gi je htâng má mú lé wâng mù hkyíng hkum rahkum za zuî akô. Mai ra-nyí byit gyùm chap wui tân yó má zuî é bang ngamoq rajung za yhang lé haî mù byi lhê? Rayuq lé yhang taî é gi, Gumang hpó ê, ngò a tarâ é dông kut é a nghut. Denari rachap èq myit huî to bê a nghut lhú? Nàng wó âng é lé yù chûng mù ló aq. Je htâng má lé wâng sû lé le nang lé byî é myhó ngò byí nau ri. Ngá é ngùn lé ngò kut nau é su a ge kut lhú? Ngò ge é hkyô kut lé nàng manon ri lhú? Haû mù, htâng gyo bang gi hî kó râ, hî nyi bang gi htâng gyo byuq râ. Ahkuî Yesuq gi Yerusalem wà mó shut e ló nyi é hkûn, chángzô 12 yuq lé wut yù mù taî é gi, Nga-nhúng gi Yerusalem shut e ló nghut lhê. Haû Byu Yhangzo gi hkyangjong agyi pé eq tarâ sará pé é loq má ap pyâm é hui mù, shî râ mara byi kôluî, tûngbaù pé é loq má ap pyâm é hui mù, jóng pyâm é, nhuqbat é eq tapzîng má jén sat pyâm é hui râ nghut lhê. Sum nyí nghû râ buinyì má lhoq dui toq dum hui râ. Hau htâng Zebedi é yhangmyi gi yhangzô nhik eq rahá jé lé lô mù, rajung dung râ matú Yesuq é hí má hkyihput htuq nyi ri. Yesuq myî é gi, Nàng haî ô ri lhú? Náng é mauhkûng mingdán jé é hkûn, shî ngá zô nhiktâng lé náng é loqyô hkyam má rayuq, loqpaî hkyam má rayuq kut zùng nhâng laq. Nungnhik haî dung nyi é nungnhik a sê kó, gâ Yesuq tû taî ri. Ngò shuq râ gòm lé nungnhik wó shuq kó râ lhú? Wó shuq lhê, gâ yhangnhik tû taî akô. Yesuq yhangnhik lé taî é gi, Ngò shuq râ gòm lé nungnhik shuq kó râ za nghut lhê. Nghut kôlhang, ngá é loqyô hkyam loqpaî hkyam má zùng râ ahkáng lé gi ngò byî jung a nghut. Haú jowò pé gi ngá Wa hen to byi bâng é matú ru nghut lhê. Gotû chángzô 10 yuq gi haû hkyô lé wó gyo jáng, haû nhiktâng lé nhik yô akô. Yesuq yhangmoq banshoq lé wut tsîng yù mù taî é gi, Tûngbaù pé lé uphkâng bang gi yhangmoq lé upzô nyì kô é eq suwún wuî gi ahkáng ayá lé chûng mù upzô nyi é hkyô lé nungmoq sê lhê. Haû su a dut kó sháng gaq. Byù mó dut naù sû ó yuq le nungmoq é dui-nhâng zoshâng dut râ lhê. Nungmoq má ushuq dut naù sû gi jùn dut ra râ nghut lhê. Haû Byu Yhangzo lháng dojaú hkâm râ matú lé é a nghut, dojaú râ matú eq byu pé matú shî htaí gùnglik hkungga dông lé é ru nghut lhê. Yesuq eq yhâng é chángzô pé gi Yeriho mai htoq ló kô é hkûn, byù moq mó gi yhangmoq htâng châng e ló bum akô. Hkyô yàm má zung tô é myoqjit í yuq gi Yesuq laî ló nyi é hkyô lé wó gyo kôjáng, wut garû kat é gi, Dawiq yhangzo Yhumsîng ê, shigyó yù laq ô! Byù moq mó gi yhangnhik lé hkâ garû kó, gâ kôlhang, je wut garû akô. Dawiq yhangzo Yhumsîng ê, shigyó yù laq ô! Yesuq yap luî yhangnhik lé taî é gi, Ngo lé haî kut nhâng nau akô lhú? Yhumsîng ê, myoq dum myàng nau ra. Yesuq gi wú shogyo luî yhangnhik é myoqjí má ê záng byî ri. Haú hkûn jáng yhangnhik gi myoq wó myâng kômù yhâng htâng cháng bekô. Yhangmoq Yerusalem wà eq chyâng lo é hkûn, Tsanlun Bùm mâ é Bethpage wà má jé ló mù, Yesuq gi chángzô í yuq lé nhang kat mù châng taî kat é gi, Nungnhik gi hí mâ é wà má ê keq. Wà haú má logúng zîng radu lé logúng zo eq rahá tuî to láng é lé ê myàng kó râ. Haû lé hpyi yù mù ngá chyáng she lò keq. Rajung jung gâ kôjáng, shí du lé haû Yhumsîng chûng râ ri, nghû tû taí keq. Haú jáng radá dâm nhâng byi râ. Haû gi myiqhtoi dang lhoq dik râ matú nghut lhê. Myiqhtoi dang haû gi, Zi-un byizo lé shî su nghû keq, wú aq, náng é hkohkâm gi nú-nhâm é myit èq logúng htoq má ji mù náng chyáng lé lô bê nghut ri, gâ ri. Haû chángzô nhik gi Yesuq taî kat é eq rajung za ê kut bekô. Yhangnhik gi logúng mê lé she lò luî, yhangnhik é buhîng pé lé logúng mê é htoq má ke byi mù, Yesuq gi doq ji bê nghut ri. Byù myo myo gi yhangmoq é buhîng pé lé hkyô má hkyut hkang byî akô. Ra-am gi mhandíng pé lé zân hkyô yù mù hkyô má hkang byî akô. Byù moq mó gi Yesuq é hí má htâng má châng so kômù puk garû kô é gi, Dawiq yhangzo gi hosana nghut nyi sháng gaq ô! Haû Yhumsîng é myìng mai jé lé sû gi hkungsô wó sháng gaq ô! Myhang htáng jowò má hosana nghut nyi sháng gaq ô! Yesuq Yerusalem wà má jé wang ló é hkûn, rawà gón gabyông lò mù myî lhûm bùm kô é gi, Shí yuq gi ó nghut lhê ta? Byù mó mó tû taî é gi, Shí yuq gi, Galile mau Nazaret wà mâ é myiqhtoi Yesuq nghut lhê. Yesuq gi, noqkuq yhûm má wang ê mù, zè ung zè wuì kut nyi bang banshoq lé hkat htoq pyám luî, ngùn htaí zo bâng é siboî pé eq hpûngkyui ung zo bâng é tanghkuq pé lé tu-mhuq pyám byî ri. Yhangmoq lé taî é gi, Shî su ga kâ tô ri, ngá yhûm gi kyûdung yhûm ga râ nghut lhê, ga kôlhang, damyaq hkyûng kut nyi akô. Myoqjit bang eq hkyî hten bang yhâng chyáng lé lô kômù, haú bang lé lhom lhoqgê byi bê. Nghut kôlhang, hkyangjong agyì pé eq tarâ sará pé gi, yhang kut é mauhpo muzó pé lé le, zoshâng wuì wut garû nyi é lé le myàng kôjáng, Dawiq yhangzo, Hosana nghut sháng gaq ô! Wú nhik-yo bum akô. Zoshâng shí bang haî taî nyi lé nàng a wó gyo lhyî? Wó gyo lhê, ga Yesuq tû taî ri. Zoshâng wuì eq nyheq nú pê é nhut má hkya-on dang kat byi râ gâ é a nghap wú kó lhú? Yhang gi haú bang lé nyhi tô luî, wà hkaû mai htoq ló mù, Behtani wà má ê jé luî, haú myín hap má bíng yhup ri. Htang napkyó noq lé, Yerusalem wà mó shut dum taû ló é hkûn, hkyô má zòmut hui bê nghut ri. Hkyô yàm má yuq tô é maihpáng gâm lé myang kat mù, ê wú le, ahaq mai lai luî haî le a myang nghut ri. Haû mù, yhang sikgâm haû lé, Ashi hkâ-nhám le a zui sháng gaq. Haú hkûn jáng, agâm haû gi nyhuî kyuq shi ló byuq bê. Yhâng é chángzô pé wú maú luî taí kô é gi, Maihpáng gâm shî gi haî mù razup zòm má nyhuî kyuq byuq lhê lhú? Yesuq tû taî é gi, Ngò teng za taî kôlé, úng-áng myit a bo é za lumjíng le gi, maihpáng gâm lé ngò kut é su wó kut kó râ nghut é htoq agó, bùm shî lé, htot mù wuìmau má ló gyó wâng aq, gâ le dut râ nghut lhê. Nungmoq lumjíng myit èq dung kôjáng, haî dûng le le wó kó râ nghut lhê. Yesuq gi, noqkuq yhûm wàng hkaû má wang ê mù mhoqshit nyi é hkûn, hkyangjong agyi pé eq mingbyû wuì é suwún wuî gi, yhâng chyáng jé lé kômù, Hai ahko ahkáng èq nàng shî pé kut é lhú? Ahko ahkáng shî nàng ri ó yuq byî é? ga myî akô. Yesuq tû taî é gi, Ngò le nungmoq lé rajung myî wú kôlé. Nungmoq wó tû taí kôjáng, hai ahko ahkáng èq ngò shí pé kut é hkyô lé taî kyo râ. Yohan wui-myhup byî é gi, ó yuq é ahko ahkáng mai lhú? Mauhkûng mai lhú, byu chyáng mai lhú? Haú hkûn yhangmoq chôm hpyê lhûm kô é gi, Mauhkûng mai nghut lhê nghû jáng le, haû nghut le nhúng haî mù a lumjíng kô, ga râ nghut. Byù chyáng mai nghut lhê nghû jáng le, Yohan lé myiqhtoi rayuq ga lumjíng kô yanmai, haú bang lé nga-nhúng gyuq râ lhê nghut. Yhangmoq Yesuq lé tû taí kô é gi, Ngamoq a sé. Haû mù yhang taî é gi, Haû jáng ngò le hai ahko ahkáng èq shí pé kut é hkyô lé a taî kyo. Hkâsu wó myit akô lhú? Byù rayuq gi yuqzo í yuq wó ri. Yhang gi kó sû yuq chyáng ê mù, tsibyiq hkyâm mû ê zui aq, ga jáng, a kâm ê, ga tû taî ri. Nghut kôlhang, yhang myit dum lhîng mù ê bê. Hau htâng yhangzo tiq sû yuq lé le rajung za ê taî ri. Yuqzo haû gi, ê râ âwa, ga kôlhang a ê kut ri. Haú nhiktâng mâ é hká yuq gi yhângwa ô hkyô kut sû nghut ri lhú? Kó sû yuq. Yesuq tû taî é gi, Ngò teng za taí kôlé, kang kuq bang eq shiwa myhî pé gi, Garai mingdán shut nungmoq é hí má wang ló nyî bekô. Yohan gi dingmán hkyô lé tûn shit kôlhang, nungmoq gi a jíng kut akô. Kang kuq bang eq shiwa myhî pé gi jíng bekô. Nungmoq haû lé myàng kôlhang, myit a lhîng kô é htoq agó, yhang lé a jíng shi kó nghut ri. Gotû dangtú ralhum gyô wú shi keq. Hkyâm yhumsîng rayuq gi, tsibyiq hkyâm ralhum saî to mù, lhîng hkyuq kyâm to luî, tsibyiq wing pyik htoq râ jowò eq machya ralhum saî tô ri. Yhang gi hkyâm lé ngho byî to mù, gó ming shut e ló bê. Kyôshu yoq jé jáng, tsibyiq shi ê yû râ matú, dui-nhâng zoshâng wuì lé hâm shut nhang kat bê. Haû hkyâm saí zo bang gi, zoshâng wuì lé lhom chyup yû kômù, lhom bat nhuq luî luqgok èq dú sat pyâm akô. Hau htâng hí dâm lhê htoq je myo shoq dum nhang kat le le, hí lhê bang lé su lhom dum kut akô. Ló htáng má, ngá zo lé gi yhangmoq lhom hkungga kó râ nghut lhê, ga yhangzo lé dum nhang kat bê nghut ri. Nghut kôlhang, yhangzo lé myàng kôjáng, shí yuq gi silí wunlí sîng râ sû, sat pyám mù yhâng é silí wunlí lé yu pyám byi sháng, ga rayuq eq rayuq taî lhûm bum akô. Haû mù yhang lé chyup yû luî, hkyâm shinggan shut she hkyut htoq yû mù, sat pyám bekô. Haû mù luî, tsibyiq hkyâm yhumsîng lé jé é hkûn, haú bang lé hkâsu kut nhô ngam akô lhú? Yhangmoq tû taî é gi, Agè ashop bang lé gi agè ashop é dông sat pyám râ. Haû tsibyiq hkyâm lé gi, kyôshu yoq jé jáng yhang gambùm lé byi râ bang lé htot ngho byî pyám râ nghut lhê. Yesuq dum taî é gi, Nungmoq a nghap wú kó lhú? Yhûm saí bâng èq hkyin htoq pyâm é luqgok gi, htungchyún mâ é ahkyak dik é luqgok dut bê. Haû gi Yhumsîng kut é nghut luî mauhpo dut bê, gâ tô ri. Haû mù, ngò taí kôlé, Garai Gasâng é mingdán lé nungmoq chyáng mai yù mù, hau é ashi zui râ byuhú lé byî pyám râ. Luqgok haú má gyó záng sû gi kyui gyop byuq râ nghut lhê, luqgok haú èq gyó nhê záng é sû lé nye byeq pyám é hui râ nghut lhê. Hkyangjong agyi pé eq Hparishe pé gi, Yesuq taî nyi é dangtú lé wó gyo jáng, yhangmoq lé taî nyi é hkyô lé sê gyo bekô. Yhangmoq gi, yhang lé chyup yû râ hkyô ho nyi akô, nghut kôlhang, byu pé gi, yhang lé myiqhtoi dông zum to kô é yanmai, haú bang lé gyuq akô. Yesuq dangtú dông yhangmoq lé dum taî é gi, Mauhkûng mingdán gi, yhumsing yhangzo matú myiháng poî hen to byî é hkohkâm eq du ri. Hkohkâm-hpó haû gi, yhang ji tô é bang lé, yhâng é dui-nhâng zoshâng wuì lé ê wut nhang ri. Nghut kôlhang haú bang a lé kó. Haú htâng gotû dui-nhâng zoshâng wuì lé, Ngò haî le hen to bê, ngá é no eq xu myum é gau-nghuî pé lé sat mù, jung hkangmó rì rì kut to bê, myiháng poî má lé lô keq hkoi nghû, haû ji to bang lé ê taî keq, ga dum wut nhâng bê. Nghut kôlhang dang haú lé haî su a gyô ngàm kômù, rayuq gi yò shut, rayuq gi hpugá hkyô shut e ló byuq bekô. Ra-am gi dui-nhâng zoshâng wuì lé chyup yû mù nhû bat luî sat pyám bekô nghut ri. Hkohkâm gi nhik-yo mù, yhâng é gyezô pé lé yhâng byu lé sat pyám bang lé sat pyám nhâng luî, yhangmoq é wà lé nyhê hkyó pyám nhang ri. Yhâng é dui-nhâng zoshâng wuì lé, Myiháng poî gi rì rì nghut to bê, haû ji to bang gi lé râ a gíng kó. Haû mù hkyô kang pé má myang é yuq hkangmó lé ê ji lò keq. Haû mù dui-nhâng zoshâng haú bang gi, hkyô kang pé má myang é lhunglhâng bang lé ji tsîng yù kômù, myiháng poî yhûm má bíng pé byíng to bê nghut ri. Nghut kôlhang hkohkâm-hpó gi wang lo wú le, myiháng poî wang hking a wut tô é byù rayuq lé myang ri. Haû mù haú yuq lé, Nàng poî hking le a wut é nhîng shî má hkâsu kut wang lo é lhú? ga myi jáng, haî le a dat tû taí lo. Hkohkâm-hpó gi yhâng é dui-nhâng zoshâng wuì lé, Yhâng loq hkyî má tui luî, haû ngaubyi ngaunhap eq zuì kyik kyik shoq hpuzô nyì râ nghut é mauchut hkaû má du dang htoq pyám keq. Myo myo gi ji yù hui kôlhang, hkyin yù hui bang gi shau ri. Haú htâng Hparishe pé gi htoq ló kômù, yhâng é dang pé má mara chyup râ hpaqchyî dâ akô. Yhangmoq gi Herut é byu pé eq rahá yhangmoq é chángzô pé lé Yesuq chyáng nhang kat akô. Sará ê, nàng gi tengmán sû eq Garai hkyô lé tengmán é dông mhoqshit é sû nghut é lé le, ó haî ga râ lé haî su a ngam é sû nghut é yanmai, ó yuq é myoqdong le a tê byi sû nghut é lé le, ngamoq sê lhê. Haû mù luî hkoséng Kehtaq lé kang kat byî le ge lhê lhú, a ge lhú? Nàng hkâsu wó myit é hkyô taî kyô wú aq, ga taî akô. Yesuq kúm gi yhangmoq é agè ashop hkyô lé sé mù taî é gi, Gegùn labyoq kut bang, haî mù ngo lé chyam wú akô lhú? Kang kat râ ngùn htingchap rachap ngo lé byî wú keq. Yhangmoq denari rachap yù byi kôjáng, yhang yhangmoq lé taî é gi, Ó yuq é alhô eq masat laiká dap tô ri? Kehtaq, Kehtaq, ga tû taî akô. Haû mù yhang yhangmoq lé taî é gi, Kehtaq é gi Kehtaq lé byi keq, Garai é gi Garai lé byi keq. Haû su gâ é lé wó gyo kôjáng, haú bang gi maú byuq kômù htoq ló byuq bekô. Haú nyí má yhang, haû dum dui toq hkyô a joq gâ é Saduke pé gi, Yesuq chyáng lé jé kômù dangmyi lé myî akô. Sará ê, myiwe wó é byù rayuq gi zo dù a dap é za shi byuq jáng, yhanggu gi yhangmâng é awut ashín xoq byi râ matú yhangrhat lé chui gon ra râ nghut lhê ga Moshe taî tô ri. Hí hpyang lé gumang nhiktâng wuì nyhit yuq nyi akô, Lagám yuq gi myiwe yù luî, zo dù a dap é za yhangmyi lé shi chuî pyâm to bê. Haû eq rajung za, Lanóng, Lalaq mai Lahkâ jé shoq chuimó haû lé gon luî, ó le zo dù a dap é za shi ló byuq bekô. Ló htáng má myiwe myí haû le châng shi ló byuq bê. Haû mù dum dui toq buinyì má myiwe myí haû gi hká yuq é yhangmyi nghut râ lhú? Haî mù gâ le yhang gi haû nyhit yuq é yhangmyi dut wú bê sû nghut ri. Yesuq tû taî é gi, Nungmoq gi Chyúmdang eq Garai é wum-o a-tsam lé a sé kô é yanmai shut nghoi akô. Dum dui toq buinyì má myi byi myi yû hkyô a joq râ nghut lhê. Yhangmoq gi mauhkûng htoq mâ é maumang pé su dut kó râ. Shi é mai dum dui toq bang eq séng luî, Ngò gi Abraham é Garai, Isak é Garai, Yakup é Garai nghut lhê, ga Garai taî é lé a nghap wú kó lhú? Yhang gi shî bâng Garai a nghut, dui nyì bâng é Garai ru nghut lhê. Byù moq mó gi, dang haû lé wó gyo kôjáng, yhang mhoqshit é hkyô lé maú byuq akô. Saduke pé lé Yesuq lhoq tsîm pyâm é hkyô lé Hparishe pé wó gyo kôjáng, yhangmoq gi Yesuq chyáng zup zîng lé bûm kômù, tarâ sará rayuq myî é gi, Sará ê, jep é tarâ má hká lhum gi je ahkyak dik lhê lhú? Yesuq tû taî é gi, Haû Yhumsîng Garai lé, náng é myit nhiklhum banshoq, náng asak woi-nyí lhum gón eq myit é hkyô banshoq èq chyit râ lhê, gâ é gi je hî lhum eq je ahkyak dik é nghut lhê. Htang lhum gi, Náng gûng lé chyit é su chyangnâm mâ bang chyit aq, gâ é nghut lhê. Haû gi jep é tarâ banshoq eq myiqhtoi laiká banshoq é dangchyûng nghut lhê. Hparishe pé zup zîng to kô é hkûn, Yesuq yhangmoq lé dum myî é gi, Hkrisduq eq séng luî hkâsu wó myit akô? Ó é yhangzo nghû akô lhú? Dawiq é yhangzo nghut lhê, ga tû taî akô. Yhang dum taî é gi, Haú hkûn Dawiq gi Woi-nyí dông mai yhang lé Yhumsîng haî mù gâ lhê lhú? Hkâsu mù gâ le Dawiq le, Haû Yhumsîng Garai gi ngá é Yhumsîng lé, Ngò náng é gye pé lé náng hkyî wá ô má a tô pyâm é jé shoq ngá loqyo hkyam má zung nyì shí aq, gâ ri. Dawiq lháng Hkrisduq lé Yhumsîng gâ é nghut le gi, yhangzo hkâsu ge nghut râ lhú? Haû mù ó yuq le dang rahkun lháng a wó tû taí lo kô é nghut mù,